Loron 13 fulan Marsu ne'e sai momentu importante no istóriku ba povu no nasaun RDTL, liuliu instituisaun F-FDTL, tanba produz tan ofisiais hamutuk 126. Komandante Batallaun Formasaun Major Luis Pinto, iha ninia diskursu iha serimónia promosaun divizaun ofisiais na'in 126, kuarta-feira ne'e iha Metinaro, Dili. Kursu formasaun ofisiais ba tinan ida-ne'e to'o ona turma dala hitu, konta husi Aileu no ezisténsia Sentru Komandante Lobato, hahú husi tinan 2021 to'o mai 2024, no ohin loron sai loron importante no istóriku ba povu no nasaun RDTL, tanba instituisaun F-FDTL produz tan ofisiais hamutuk 126, kompostu husi feto na'in 26 no mane 100. Iha períodu ida-ne'e sira aprende buat barak liga ba sira-nia nivel komandante pelotaun. No bazeia ba rezultadu ne'ebé mensiona ona, ofisiais promovidu sira ho komandante pelotaun no xefe tékniku sira, maske sira ho idade ne'ebé boot, husi idade 40 ba leten, maibé idade la sai fatór impedimentu ba sira-nia formasaun. Trese ba na'in-ulun Nicolau Lobato no ba promovidu sira ne'ebé remata ona sira-nia kursu de formasaun ofisiál kuadru permanente. Kursu formasaun ofisiais ba tinan ida-ne'e ba turma dala hitu, konta husi Aileu no ezisténsia Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, hahú 2001 to'o ohin loron 2024. Ohin, dia 3 de março, dia 3 de março 2024, loron ida importante no istóriku ba povu no Estadu RDTL, liuliu instituisaun FALINTIL-FDTL, tanba CICNL produz tan ofisiais hamutuk 126, feto na'in 26, mane 100. Hodi nune'e bele aumenta tan postu ofisiais a feri tuir nesesidade FALINTIL-FDTL nian. Na'in-ulun sira. Kursu formasaun ofisiais, ano letivo 2023 no 24. Formasaun hahú iha dia 5 de outubro de 2023, no remata iha dia 8 de março de 2024. Totál tempu formasaun hamutuk oras 721. Iha períodu ne'e sira aprende buat barak liga ba sira-nia nivel komu komandante pelotaun. Matérias abordadas mak hanesan matéria espesífiku i báziku, teoria no prátika. Tátika individuál de kombate, tátika de infantaria, orden unida ho espada. Pedagójika, armamentu i tiru, patrullamentu, ezersísiu de kampu. Matéria komplementares mak hanesan Lei Defeza Nasionál, Regulamentu Dixiplinár Militár, Regulamentu Jerál Servisu Unidade, Regulamentu Onras Militares no Administrasaun Servisu Unidade nian. Últimu, ezersísiu de kampu durante semana ida, hala'o asaun defensiva no ofensiva. Asaun defensiva hala'o iha Metinaro, hahú dia 26 to'o 28 de fevereiro. Asaun ofensiva no asaun sira seluk, hahú husi Aileu, Mekidoe no Metinaro, husi dia 29 de fevereiro to'o dia 3 de março de 2024. Notas finais ba kursu formasaun ofisiais kuadru permanente tinan ida-ne'e, aas liu maka 16 vírgula no médiu 11. I sira 126 pasa hotu. Bazeia ba rezultadu ne'ebé temi iha leten, ofisiais promovidu sira prontu ona atu sai komandante pelotões no xefia téknika sira kompañias. Sira biar ho idade ne'ebé ke boot, 40 ba leten, liuliu 01 sira. Maibé idade la sai fatór impedimentu ida ba sira-nia formasaun. Sira esforsu an nafatin, sira iha korajen no servisu hamutuk ho ekipa hodi hala'o sira-nia instituisaun to'o finál. Nu'udar komandante batallaun de formasaun, no mós 01, apresia tebes ba formadór, formandu sira, espesialmente ba maluk 01 sira, sira na'in neen maka inklui iha ne'e. Biar sira ho idade ne'ebé 40 ba leten, maibé sira hatudu sira-nia vontade no sai ezemplár ba forsa foin-sa'e sira seluk. Ba 01 sira, ida-ne'e la'ós oportunidade, maibé responsabilidade nu'udar elementus aliserse ba instituisaun FALINTIL-FDTL. Sira na'in neen iha pasiénsia, pasiénsia no pasiénsia. Tanba sira-nia direitu foin maka bele fó ba sira. 01 sira seluk inklui ha'u, hetan iha 2003. Maibé ida-ne'e maka provas ba vida militár. Lalais ka kleur, no uitoan ka barak, ó-nia direitu iha ó-nia liman rasik. Ema ke hatene kuidadu, nia sei la'o dook no hatene buat barak ba interese povu no nasaun. Husu ba promovidu sira. Promosaun signifika fó tan responsabilidade no kompeténsia, tanba ne'e imi-nia devér no obrigasaun nu'udar ofisiál hein tiha ona iha ita-boot sira-nia unidade no komponente. Hatudu, hato'o no pratika iha loroloron nian, buat ne'ebé mak ita-boot sira aprende iha Sentru Instrusaun Komandante Lobato durante fulan haat nia laran. Koloka ita-boot sira-nia an nu'udar líder no komandante, perante iha ita-boot sira-nia kombatente sira-nia leet. Sai ezemplár, korajozu, motivadór, inovadór no iha inisiativa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.